Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík, 9 mac, 2019. Añí Nur Hawal. Ónorare Ruáingga ANCM or hóbor, hóbor no, perecanir hotá, Ruáinggar perecanir hotá, Ruáingga endilla ekkán perecanir maze asé de yíanor kessú zahér, yíanor kessú hotá beci zoruri. Zeddúr buzé yían zoruri. Foila cúrut Bangladec agagura Ruáinggar ocánti zaga boni giyói. Dusára Borma boni giyói de beci deri ór. Tesára oinno oinno mullukot zedún Ruáingga asé, ín beggún ocántit fori giyói. Uin ocánti boni giyói, Bangladec edde Borma ocánti boni giyói Ruáinggalla. Yar baade mulluk ziín asé, iínot maze Ruáingga ziín asé, iín ocántit fori giyói. Bangladecót ya Bormát. Bormáttu añáráre beci deri zobana foijjonto zulum goitté goitté añára bare bare Bangladecót maze sára loi. Bare bare Bangladecót maze sára loi de héçe añára bare bare duka háiyo dode, toóu sára luwa fore. Toóu sára luwa fore. Koum gune. Nizor koum gune. Aijja añára Bangladecór sára no loi faittám, nizor koum thík táito buliyóre héndilla ekkán acá lage. Lekin koumottí buddíman edde buzóiya beci ar aró muúnti beci óit fare, hé kar yíanor wajáye añára de asé aij foijjonto ki gorí no farir, Bangladecór sára luwa eri di no farir, ehóno luwa foijjé añáráttu mojbur ón. Te sára luwa foijjé, yar age eke eke dui tin bar loi baade yó yar ebbare zotó luwa foijjé, zedún tuangor manúic asé, iín bekkún goribottú fucá hámade. Besárattú fucá hámade. Zedún tuangor manúic asé, iín bekkúne besárattú fucá hámade. Ailla, zobin asé tattú gour rakér miskinoré, goriboré. Zailla, ar zal asé tattú gour rakér miskinoré. Ar dec ola, zaráttu dec asé, hítara rifuzi banaiyóre rakér, rifuzi banai sára der miskinoré. Sára di ala atta mariyóre tará faida óile tará gom hoó, faida noóile tará gom nohoó, hóraf hoó. Korib yíantu 2-3 mac foijjonto honókiyé honókkan dece 2 miliyon, 1 miliyon thiañ node. Duniyai ola yó intam gore, itará Ruáinggare keén ador gorédde sai buli hoiyóre. Duniyai ola yé uggúa, tará yó uggúa duniyai di hoikká zar, hoikká loi zar, hoikká zaibo, uggúa báfi saá de éçe. Itará de engori Ruáinggare ador dahá, ador goré. Iín ki loi gorédde? Naki añára thiañ didde, thiañ loi gorédde, naki ítarattú orijinal Ruáingga lugoré ador asé de? Yíantu korib 2-3 mac foijjonto honó dece 1.5 miliyon, 2 kuthi thiañ, 5 kuthi thiañ, 10 miliyon thiañ, 100 miliyon thiañ, honókiyé diyé de, héndilla 3-4 mac foijjonto nái. Bangladecór modé no tákonor foóñti foóñti Ruáinggar ocánti, cánti ziyán accíl, yíano nái. Korib 2-3 mac noónne honó dece 5 fuá, 5 gurus fucá nodedde. Wal Beng hoó, Debal Beng hoó, aró héndilla Gorgua Beng hoó, Decitta Beng hoó, honóggua benge 1 lak 2 lak thiañ nodedde, korib 2-3 mac, 4 mac foijjonto ór gái. 4 macor uore óit fare. Tóile zeén deri ói zargói, héndilla zeén baáttu thiañ no aiyér, héndilla adoró Bangladecóttu asté asté uçí zargói. Yá ehón uiththé uiththé eddúrot aáigiyói de, uggúa sorkare sailé manúic íinoré ador goráiyo fare, uggúa sorkare sailé manúic íinoré duk diyaiyó fare. Ehón rifuzi hoóde híinde gorib híinottí faida uthón. Aillaiye alor gour rakíyoré faida tulér. Zaillaiye zaloré gour lakíyoré, zalot gour lakí faida tulér. Kiyá miskinoré loiyoré faida tulá foré dé. Gorib loi faida tulá foré dé. Dec zattú asé, híte rifuzi baáttu hono mikkáttú golíle, tattú faida ó faida tulé. Ar noóile baár tuáñgor decé, gorib decóttu manúic aníyore faida tulé. Te héndilla añára yó hodún Bangladecót zaiyóre foijjí goi, eke eke ageyó dui tin bar foillam, iyóu foillam bóiya. Diyé maincé age age becá becí dil, becí becí adoró goijjíl Ruáingaré. Zeéntu fa, ze durótti fa, zeéntu fa, hé durótti hé anti adoró goijjíl. Ehón maincé thiaiyó noder, ar Ruáingaré dasa adoró nogorér. Tóile ador nogorér dé eçé dui doilla ador. Uggúa sorkare hoilé pablike kessú gorí nofaré, sorkar dóu aibá. Sorkare zodi hoó, sorkare zodi hoó, tuáñra Ruáingar babote honó abas notuilló, abas nái, tóile pablik ar kessú hoói nofaré. Becar hom hoilé yó bicí zoruri hotá ziyán asé yían hoó de. Zodi se sorkare noolé, aró hoibólla zodi dui ekzon eri diféle, decóittaye zeén mone héen gorí faré. Decóittaye zeén mone héen gorí faré. Sorkare nize gorér ar decóitta banibó né. Ziyán Bormár mazé soó. Bormár militariye gorér, Bormár kanun olaye gorér zulumi, Bormár militari gorér zulumi, Bormár parti zará bút elekcenot zitté, tará zará niki raz buddí gorér, tará gorér nuksani Ruáingaré. Tóile ar decóitta am proza ziín asé, decóitta am presu ziín asé, presu híin yó, omá duñra decóitta thíya yó ítarattú zulum gorí faida tulér, añára kibá óita kibá taró gorér. Tará yó éilla gorí oré gorér dé étella Bormár mazé militeri gorér, NLD parti ola gorér, parti nái dé híte gorér, parti nái dé zattú niki parti nái. Ze parti asé mane sorkaror dolot nái dé, eriya sorkar no bonoite fel giyói, oinno parti sorkarot giyói. Tóile híte yó faida tulér. Híte yó ekulti Ruáingaré eén gorór, eén gorór, eén hoi híte ekulti tulér faida, Ruáingar nam diyóre. Hoddin age telibicónot bout hoiló de fúnila. Tarár hókumot aiccé de ottór mazé Ruáingaré kessú no de, yá ui taráttu faida tulibálla bóliyoré Ruáinga eçé aiccíl no aiccíl ín kessú buzár, taró faida tulér. Tóile uggúa sorkare zodi saá, sorkare ó faida goré, pablik ó faida goré, parti olo ó faida goré, an parti olo ó faida goré, koum ibár uottí. Héndila gorér dé tolla, añára aigói daiyoré Bangladecór mazé kissú sahara fai né sai, ekkán de ki Musolman dec, faiyum buli aicá, dusara de ki insaniyotor hátile añára duk fai dé tolla buli oré, añára kissú aram faiyum falla, Mogor dol Bormar dol zulum no goríbou falla, insaniyot loiyóre héndila. Ar tesara dike añárattú uggúa zai zaiyoré eçé duk failé hékule zaiyoré uggúa añárattú becar hom adot óiye. Farai tarai táki maki hoddin bade abbar ai. Eilla teilla uggúa adot óiye. Duan tin gán adot loiyóre añára ítararé eçé Bangladecót farai. Ehón ei beggúnor bútotti Tará faraiye de ottót, tará añáráre zeddúr fare eddúr modot goijjé, ítararé Allaye modotor antasa ogona, taráre Allar mazé suab dibou, híin añára di fari de, hé cis no. Zará suab onnote diyé, hítara faigiyé yó dode. Ítararé Allar mazé suab dibou dibou. Zará ar hodún asé mododor, giyan ki nam hó, namolla buli yóre diyé, hítara namor antas faibou faibou. Namor antas faibou faibou. Hédin uggúa YouTube ma fúinno falla tuáñra, uggúa Mogor sega mikká gorí uggúa fua Ruáinga no zaibóu bóle, Ruáingaye Bangladecótte hono, Bangladecór maincé keéngorí añáráre di feçá sai, añára eçé táikkúm. Héen teén hodún hoóiyoré de asé uggúa Zafani mata matiyóre uggúa Ruáingar bonnai goijjé. Gorér de gorér hono hotte hoó de ki, añár furan fañssúa feén accíl de, aññí bidec zaibar ottót, e fañssúa feén íin uddúa di félaiyi. Ruáingare hodún dam goijjé soó ite, hodún dan goijjé. Yar baade zaiyoré, ítar maar fañssán furan cári accíl. Ruáingaye cári fínde ne, yá bekuf? Ruáingaye feén fínde ne? Tar maar bóle fañssán cári accíl. Tar maaye de cári fíndede, Ruáingar dizain honó cári no. Ruáinga cári fíndile, dá asé, thóororé lal hoor findái diyé fán, mogoré dóri lal hoor findái diyé fán, e mikká saá, añár thaim fúrai zaibou, uor mikká noó saibou, ar iín ki findílam, hoçé gulílum mui. Ruáingga cári findé né? Gorur húñtot biyú hoçá diyé fán, faldi faldi táke, Ruáinggaré cári findái dilé. Toi ítar maattí bóle fañssán cári accíl, furan cári híin uddá di félaiyé. Toi endila zodi yad gorí raké dóile, íte yador antas faibóu, suwab. Toi abke zobana ibár mazé soó, ehón Bangladecót mazé Ruáingga aigiyói, ya Bangladecót aiccé, Bangladecó faida zeétte koume saáil, zeétte decóitta ókkolóre, Bangla sorkaroré maincé baáror decé to korib 1.5 bosór foijjonto thiañ foicá boóut dil, aziya 5-6 mac foijjonto honó decé thiañ foicá noder. Ehón besarain zeddúr fare eddúr age kucíc goijjíl, ador goijjíl, ehón tarár adoró asé asé, dá asé. 25 Agost baade lóti duniya olattí diyé ói erár, abke ya Bormá sorkare di faribóu de héndila thaim aiccé, duniya ola nodilé Bormá sorkare dibou. Bormá sorkare nodilé Indiya sorkare de, Caina sorkare dibou, Bormá sorkarolla. Hé faida untí zobordós tulí faillé, intí diká nofarer, añálla 10 lak thiañ degói, sóna 10 kuthí thiañ degói taré. Bangla sorkare de, Bormá sorkare, giyan ki nam hoó, Caina sorkare de, Indiya sorkare de asé thiañ di faribóu, duniya ola noder, tará der thiañ. Te ehón endila situécon aigiyói, endila hálot aigiyói, na Ruáingga sim kadó salai nofaribóu, Bangladecór noó de hétalla ibá. Sim kadó salai nofaribóu. Ruáingga Bangladecór noó de hétalla mobáilo salai nofaribóu. Mobáil hoçé faiyé ítara? Ruáingga bazuyó gaat di nofaribóu, ítara bazu hoçé faiyé? Tara de lenda unda aiccíl de. Endila dizenor dizenor bazu hontí aner ítara? Gaat hontí der? Ruáingga zuta findí nofaribóu. Ítara engori dicát dicát zuta loiyóre háñçer kiyá? Aikkafor mazé dá asé ki nam hoó, kolec foittó giyé mani hañiye hañiye hísab lodde. Ín kiyólla? Duniya olaye kessú yiánttu thiañ foicá nodedde, korib 5-6 mac foijjonto orgái. Híin tuáñráre ehón honó duniyar maincé World Bank ottú zodi 50 miliyon thiañ diyé hoilé, ehón tuáñre hoibóu, ehón tuáñre dibou. Ruáinggare abas ibá nodiyé hoibóu. Lekin thiañr uore beggún kela, beggún goribottú foicá hamade. Hattú goribottú foicá hamade. Ar mor Ruáingga koum báiyain, endila gom, endila gom, macállah. Bana 10-15 manúic gom asé de Ruáinggar bútore. Opozit hoódde zará, Ruáingga bec maincór uldha hoódde 10-15 zon manúic asé de, bana híin gom asé de, bad baki bekkún háraf Ruáingga. Zedún asé híin bekkún háraf Ruáingga. 10-15 manúic, ziíne feçe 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 goríyoré matera raçi zirgánor dol goríyoré hítara ibá gom asé de Ruáinggar bútore. Tará be mani ki Ruáinggar hás de, ar bad baki kessú noó. Te baki Allar mazé rahámot goró beggúnoré, incá Allah, dusára kilifor mazé buzáiyum hotá ar ki.